Ani bisik se, maithai si thaoyakha, ang kuru government gidi ang help maiya, juruma maiya, ang dukhu nangkha, ang justice nangjaodu. Juthai, ang bisa solo gubu jini NH niro khe jing mang hamjaoma khasaoma riladu. Ang duha dongphaidu jini NH team Sontila Hojai ha. Naji dongphaiba karon thikhade Sontila Hojai ha, bo Rosmita Hojai thiyabani, musi justice maiya thidu busi buma bupha, thangba nokha dain thamnai jakha thidu. Buni haba ha busi naji gaja thi ora goron nikha, buni haba ha busi khe ang singmani gorondu. Jing bisik thibani yaona bo phintham thangkha. Dangsingma si laisi khe bo jing rebi rebi, jing raya hom lai khe rebi dada bo jing bar bar bo dangsing bukha. Agasi lailangyaba bo naya, sosi bo jing thangbo kho, thinbar jakha. Ori jang bo duha sosi bo musibo khusi giri, mane khusi jaya. Government krung gede phang jing musi help maiya, juruma maiya. Odebani jing de ekdom dukhu nanghi dong, maimu nanghi dong, dangba ringya, jiba ringya, haphung gaba ringya, jikhu ringya, uli jahi dong, maimang jahi dong. Odebani sgana jini Dimasarao khrip bo jaga bo muluk habo ho jalaiba. E juru nang, juru nang, khrip bo uli thilaiyaba grao thai, jebo duhala sup jalang, phri jalailangla haba. Jingbo thangladu, thangbala phingim phindam jai khe thangphin si thikhabo. Thikhabo duha sosi musibo help maiya, juruma maiya, odebani jingla an bisik saosi uli, bisik masi maiya, uli jaba thi dada jingla, government phang jingla juruma nangjaodu, justice nangjaodu. Ode era mang, khrip jaje organization dong, Jadikhe Naiso, so mother association buthun jangla ning ibo hatho la bising, thangbani yaona ning contact jakha na jaya bising? Ibo hatho de jing uli contact jaya kho, agasi last thangthobani yaona de jing contact mailaiya kho. Ningla boswa dingla naji thima dong ni? Ang Rosmita buma, ang la naji thidao phuma, ang la bisi uli jajaobani dukhu nanglakha, government gidi mang bo help maiya, juruma maiya. Duha maithai si thaoya langkha, an bisik ili ghotna jaba, duha maithai si dain si jalangkha. Government gidi mang musi juruma maiya, help bo maiya. Ang la go Uttarakhand ha bo phingin riphai hikha, phuisa khorsu khlai khlai, phuisa dangkhlai dangkhlai, phingin riphai hikha. Orani subung bo jing eram phang jur khlaiyabani. Orani subung buthu bo, police rao bo case withdraw khlaima thidada se dongladu, ode jing ake se thangdada bo case khe bo withdraw khlaiya, jing dangsing phindu kha, withdraw khlai jaophuya thidada. Jing era ha Dima Hasao ha jini sri sri jabani khlaihi, bunsila ora ha withdraw khlaimani bisar khlaikha, withdraw khlaimani bunsila ready jathari dong. Thikhabo jingla withdraw, an bisik saosi ning uli langdada, uli sthaihiba, uli ghotna jahiba, accident jahiba, ang de withdraw khlai jaophuya, thihi bo thibukha. Duhabo ang de erani subung khe kise help nangjaodu, government khe, ar jini Naiso Hosom rao khe bo, Dimasarao khe bo, khrip daji ni phrang bo jing, ang help nangjaodu mo, justice nangjaodu mo. Sgang hala khrip bo phaikha, ho ho japhaikha, help rinang, help khlainang thi phaikha, duhala hausibo help khlaiya, maithai si thaoyakha. Ang de sainbo horbo grahi dukhu nanghi, government rao hausibo help khlaiyabani ang de dukhu nanghi nanghi sainbo horbo ang grahi dongdu. Government gidim phrang ang thusibo ang juruma maiya, help maiya. Ani bisik se, maithai si thaoyakha, ang kuru government gidi ang help maiya, juruma maiya, ang dukhu nangkha, ang justice nangjaodu, help nangjaodu, hausibo juruma giri, ang dukhu nangkha. Jini Dimasa bo Naiso Hosom rao bo bangbi, help bangbi, hausibo help khlaiya. Ani bisik khe bisik baoyaba sibo, subung baoyaba sibo, najibo, ang musibo help maiya, ang dukhu nangkha. Ang help nangjaodu, help nangjaodu, juruma nangjaodu. Ang saojang saojang jan khe phrang, phuisa dangkhlai dangkhlai, ang duha Uttarakhand ha phingin riphaikha. Ili phuisa dangkhlaikha. Thikhabo hausibo help khlaiya, hausibo juruma riya. Ang saojang saojang thangba, phuisa dangkhlai dangkhlai thangba. Orani subung bo, Hemant, Pankaj ar police rao jang bo graosi, police rao bo busi jang se gababa. Erani subung buthu bo sri sri jalanglakha. Hausibo help khlaiya. Ang bidi khlaima kho duha? Ibor thani barala an orani police rao thidu. Ora Pankaj to busi thidu. Ani bisik se udi ning galai singlaba, galai singginyaba jaga niya, an bisik la Delhi ha se thangba se, Uttarakhand ha thangmani thangya. Busi ning, busi ning nabo khlaidada langba se, buji khlaidada langba se, ar mau busa dongyaba jaga ha se langba. Subung dongyaba jaga niya. Gari bo sohiya, hagra ha langdada uli sthaiba, uli jangbo ang eran phrang hausibo help maiya, hausibo modot khlaiya, hausibo help khlaiya, justice bo maiya ang duha sosi. Hausin phrang bo ang susi help maiya, ang help nangjaodu. Ar ode duha phaiphin ni khon ningla duha batala duha era government khungsila, government khamyarao khila naji message rima na naji sama nangjaodu ningla busi khila? Ha? Jing khungsila khamyarao buthu ni jinla jagan la buma bupha wisining naisodongba nusodongba khrip haba habo, laisin habo, library habo, ghotna biphon habo. Odeba nangla jini mapha jayarao CEM, EM rao khin khaisa juru khlaire nangsibo, mane sesta khlaire nangsibo. Ojang asa jahi ning duha susibo dongba mo jebo, duha susibo musibo ang asa mane juruma maiya. Bisik saosi ili jahi lailangkha. Dubri jahi thaolangbo ang ning, ang ja khe ja raokhi phunang ulang. Bao phuyasi ang jadada dong. Odebani ang la government jini mapha jayarao CEM, EM gidi kring jayarao buthu jing mapha ginin khe dada, bu ansan khe dada nisi khaisa maiya jang justice asan tra jang bo kosis khlaire khila hamnang mu. Dabo ang nisi khe yasmere misri tim ladukho, ani gede rao guju rao khe. Aro dekhlai jing hausibo erani hausibo mane go baji gede jing musibo jur khlaiphaiyabani, help khlaiphaiyabani mane kisa erani JNM, here JNM busi achu sarao herba herbani bo ar CM ni susibo jing masi application Guwahati ha meeting khlaima kisa baji ha haima uli thidada jing mane application rebibo khrip nibo jing haikha, rikha, CM nibo rikha. Ode bukhebo go musibo mane grao giri phri jalanglakha. Bo postmortem report busi maiman haba jang se uli jaba na bidi bai jakha bo postmortem report da baigoman na busi postmortem khlaimane oraha, Dehradun hospital langba haning. Postmortem de khlaima nangban je jing khlailama, thikhabo report ha de musibo baigo nangya dao thidada khod police rao ning thiba thidu. Doctor rao bo thiba thidu, police ibo de postmortem report de musi mai nangya. Jing dara nangban je khlailama, musi mai nangya. Sigang haning busila report khe bo uli thiphudu. Di ha glai singyaba de, ili din di ha dongyaba de postmortem report mai nangya. Sigang haning postmortem khlaiya sananing busi uli grao juyaba se, thikhala bidi khlai dada postmortem report la bidi hamma kho. Postmortem report musibo baigoyabani khlaihi ili help khlaiya khabo na naji jakha bo so, postmortem report la busi sigang haning uli thiyaba grao se thi. Odebani ningla duhala justice nangjaodu? Nangjaodu, justice nangjaodu. Ili government khe prik prik dongba ang dukhu nangkha, dukhu nangdu. Ang justice nangjaodu. Government gidi mang juruma nangjaodu. Thikhala jini NH niro khe jini mai nama hamjaoma khasaoma rile ani grao khe era ning samadu, juthai.